Ian Mama Lung ong·a. Mama Lung chel·aoni songrebaaha. Songjilaoni on·tisa chel·kalachim. Jensalo ua sorkari office-ni corridor-ko re·pakengon ua pangnan gualrongaiachim. Ua basakobade rama cholgugarangko gisiko sing·na sikanirang donga. Indiba, ua manderango sing·na gita bakratcha·achim. Ua pangnan chanchie dongrongachim. Da·alara kam seng·gnang matchotna gita man·genma, jedakode seng·gnang uni songoni bus-ko srapna gita man·genchim. Ia corridor-ora somoi ta·rake re·a, indiba binade ta·rake re·jachim. Karirang ta·rake re·angengachim, indiba uni kamde matchotnan man·chipja. Aroba biade neng·aha, bilonge neng·aha. Na·a senga neng·jokma mama? Katjengjengna neng·nikahama? Ia kamrangko watgale nokchi re·angna sikaengjokma mama? Jajrengnabe. Nang·o bil gnang uarangko somoi gita neng·rae matchotatna. Meghalaya Right to Public Services Act 2020-ni gita Meghalaya a·doko songdongpaenggipa sorkarini kamrangko somoi gita man·gen. Dingtang dingtang sorkarini office-rango aro mongsongbate District Commissioner-ni office-oba man·gen. A·ani pattana registration-naba ong·bo, ba tribal certificate-na galani, ba events, ba manianirangna sing·ani, ba permission, iarangna pilakkon donggimin somoi gita na·a altue ianonikon man·gen. Meghalaya Right to Public Services Act-ni ning·o bang·a public services-rang gnang. Online-o ge 196 services-rangko man·gen. MSPSDC online portal-o na·simangba ia services-rangna apply ka·na gita man·gen aro application-ni status-koba check ka·na gita man·gen. Na·a apply ka·na changjagenchimode, na·simangni songo Common Service Centre-o apply ka·naba dakchakaniko bi·na gita man·gen. CSC-ni website-o na·simang list-ko am·na gita man·gen. Na·simangni kamrangna mol·molaniko jechakode ba somoi gita matchotatjaode, na·simang commission-ona sedoatna gita man·gen. Terms aro conditions donga. Meghalaya State Public Services Delivery Commission's website-o na·simang apply ka·na gita man·gen. www.mspsdc.meghalaya.gov.in. Na·simang MSPSDC office-chiba re·angna gita man·gen, jean Horseshoe Building, Lower Lachumiere-o dongachim. Dakchakaniko bi·na gita email-oba seatna gita man·gen. cc.mspsdc@gmail.com.